Té sé che gh'ó mia fià, té. Fó fadiga a córer, gh'ó de fà alenamènt, eh. E 'l tò alenamènt l'è de stà con le gambe sóta la tàola, óter fat. Té, scólta. Töcc i gh'à le sò pasiù. La mé l'è chèla de mangià, ma la mé? Ma me fà gnì dét endóe ché? T'ó fà gnì dét ché, perché se de nò con la tò lena 'n sarès zabèi coi braccialècc ai polsi. No, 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 me pias mia i braccialècc e le bigiuterie varie, eh? Allergico, allergico al nichel. Rie gnà a tègner sö l'orolòi, me vé töt l'enfisema. Se dis eritema, semo. E pò mi, ore a dì le manète, e dé mia che 'n gh'óm i à 'n del cül. Ma dói se te sét volgare, comunque se dis alle calcagna. Arda de fà mia tat el maestro té, alé. Al hét almeno chèl che i è, le calcagna? Certo che só chèl che l'è calcagna. Eh, chèl chi, entón? Del laùr del pè. Eh, endóe, endóe? Dedré del pè. E 'l cül endóe? Dedré. Ecco, alura l'è la stèsa ròba, eh? Dai, adès basta pèrder tép, per piacere, perché ché en gh'à de troà en pòst sigür endó che scónder chèla ròba ché, prima che i me tróe a fà sö, eh? Comunque mé gh'ó gnamò capìt endóe che te m'é portàt. Pò che pò, chèl che de mia tabé. Ma che mata, fà lüce, i sét la fenèstra! E la tenède de fò! Scólta, ma töte chèle Madòne ché? L'è öna céda pròpe! Me fà gnì dét endóe l'è öna céda! L'è mia öna céda, Dennis, l'è 'n convènt! Oh Signùr, ma che, fra o de suore, eh! Ma che 'l völ dì de fra o de suore, Dennis? Dai! Adès per piacere, fà hito, fà hito che mé gh'ó de pensà ü momènt. Alura, te gh'ét pensàt? Mènde alura, te stringule, Dennis, te stringule, eh? Mèt zó chèla ròba ché! Dai, ardóme en pò en giro ché déter, en ria a troà endó che scónder la nòsta refurtiva. E endó scóndìs pò a nóter, eh? Almeno per la nòt, entàt che se calma un pó le acque. Le acque? Le acque, lì, eh. Ah, me só meàt, eh. Che gh'è che te sét meàt, chi? No, me só meàt ché gh'ére heré. Ah, de me! Gnà la gota de aiva. Dai, dai. Scólta, ché déter gh'è i pòsti. Me só meàt mia ché gh'ére de pòsti, come meter la ròba ché. No, ma i deve de là. Eh, dai. No. Me 'l sére. Me 'l sére che gh'ére de sofocàl quand che l'éra picinì. Che se ria fà? No, Todì! Fai, fai, fai! Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Buongiorno, sorella Crocifissa. Sorella Panacea, buongiorno, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sorelle, Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Lorenzina, buongiorno. Buongiorno, Madre Celestina, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecco qua, e intant che se prepara el nòst dovèr, qui due biscotti, preparà co le erbe del nòst ort. Ma che boni, ma che de chi de? Ferma lé! Prima le piö anziane, dì de bé, Madre Celestina. Sorelle care, gh'è mia de tacà bega. Suor Panacea ha preparato dei buonissimi biscotti per tutte. Staólta gh'ó proàt öna ricèta nöa, che l'è öna pianta balsamica, come ti dite, chèla che me l'éra portàt ü missionàrio da l'Ecuador, e l'è pròpe mia l'ura de tastài. Sì, ma insomma, si possono assaggiare oppure no? Na suora la gh'à prima de töt de fài controlà. E té sé mia buna, cara la me Lorenzina, ta pödet mia dentà suora. Dai, Lorenzina, vène l'ort con me, dai, che devo mettere la sal grossa a far morire i lumagòcc. Dai, vé a dà na mà. Sì, ma i biscotti? Vé a dà na mà. Crocifissa, cunta, te gh'é de èser piö gentile co la scèta, altrimenti, za che gh'è carensa, e lé la se fa piö suora nuova, dai che ne abbiam bisogno. La gh'à de 'mparà che le zuine de 'ncö i è sèmper piö impertinenti, gh'è piö rispèt. Dam 'n biscòt che dòpo gh'ó de 'ndà avanti che gh'ó de finì de ricamà la toaia per la césa de Breó. Per la césa de Breó. Adès fóm le toaie per töta la provincia de Breó. Eh, ada che te l'ére dit té che 'n gh'éra de troà i fondi per tègner 'n pé 'l convènt. Alura, le ròbe i éra dò. O mèt in banda i sólcc del cafè, o me se dàe de fà come só buna. Varda. Èco, te lo mèt de chì. Chèsta l'è la lista de töte le cése per cui gh'ó de ricamà la toaia. Fam véder. Ah, pöl dì che da ché a mé me gh'è le fò töte. Ma che matta! Crocifissa, le sarà an centenér? Ma i völe, te völe mia i sólcc? Ada che te l'ére dit té che 'n gh'éra de fà ergóta, eh? E quindi mé, anche perché te ölet cambià el tèt de la capèla, sistemà el gabinèt de la Panacea, sistemà la sèra de l'órt, ada che chèsti, che l'idraulico, el müradùr, te pödet mia pagài con du dit en de öcc. Quindi, anche perché el gabinèt de la suor Panacea l'è pròpe sura la me stansa, e te sét che lé la mangia un po' pesante, e ölerès mia che... Èco. Èco, alura, fa sito, dam 'n biscòt che dòpo mé pöde fà le mé toaie. Èco qua. Ecco. Ma dai, en mangio giù pò a mé, come i è bu. Buoni. Ha un sapore particolare. Balsamico, come la dis la suor Panacea, ma buoni, eh? Vai, vai. Ah, che la suor Panacea lé, l'è pròpe brava de mangià. E pò co l'órt l'è l'artista. Ah, che la ghe födet mia lé che... Ciao! Che la ghe födet mia la Lorenzina che la ghe cór, l'insalata la sarès töta mangiada dai lömagòcc. E i pondór strinàcc, perché la se dèmenteca de dàga de béer. Sorella, in un convento è importante il contributo di tutte. Eh, ma lé ültimamènt la se pèrd vià a vardà i TikToker de le ricète. E mé, che ó piö agn, me fa mal la gamba, me tóca curìga dré. Crocifissa, sta calma. Adès ardóm se rióm a tirà dét chèla lé, la nöa, la Lorenzina. Mé, a chèla lé, ghe dó mia fiducia, né? Bocca mia, taci. Nient, dai. Mé só là che gh'ó de 'ndà avanti a ricamà le mé toaie. Mé alura 'ndó de là nel mé ufìcio a fà du ròbe e pò 'ndó a fà le pröe de l'órghen, va bene? Va benissimo. Ciao. Ciao. Sì. Ah, che bella. Alura, che v'è vögnü pò mé fò? Gh'è na suora, l'è ré a ricamà, l'è amò concentrada. Fam véder come. Ah. Piö che vècia rimbambida, l'è pròpe vècia rimbambida. Dai, de mé! Scolta, nom de ite. En gh'à de fà piano pianino, te vedré che la se ne incórz nient. Guarda, Ambrogio, i biscotti! Me i mangerèss mé! Dai, de mé, che l'è mia 'l momènt, Denis, per piacere! Ma mé gh'ó fam, l'è quasi 20 ure che mangio mia! T'ó dì che l'è mia 'l momènt, lassa pèrder! E pò fà sito che gh'ó de pensà. No, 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 no. Capisca mia che l'è, e dopo pò mi conti, dai, eh. Che l'era un pó de vedé le ótre suore che dite. L'era mia che de hula che l'è, ciao lì. Te gh'é resù, eh. Pòta, ma come fóm a 'ndà fò? E pò 'ndà fò da la porta principale, i spicci sé, e co la borsa, guarda che pò védiga ergü. Pòta, te gh'é resù, Deni. Scolta, scolta, fóm ihé. Come? Adès 'ndóm fò de là. Mó e scónd la roba endó che mira. E pò nóter en halta fò de na fenestra, de chèle che la dà mia hö la strada principale. Te vedré che i he n'encorzerà nihü de negóta. Dai, 'ndóm, 'ndóm. Mé 'n biscòt de mangià e töt. Dai, nom, che fét! Sorella, buongiorno. Godi, buongiorno! Buongiorno! Suor Crocifissa, el ré a ègner hurda óter che 'n pó orba? Burtulì, fa póc spirito, hére ré a ricamà, tal hé che mé quando ricame ghe hènte piö niènt. Eh, che 'l hó, certo. Ma che è ti? He pöl mangià giù? Certo! Sì. Oh, tu? Davvero? Certo, i à facc la sorella Panacea! Ah, chèla lé l'è pròpe brava, né? Alura grazie, i taste, mé, né? Töcc che ghe fa i complimenti a chèla lé e a mé nihü, né? L'è pròpe éra che piö che te deènte vècia, meno i te considera. Ma gh'è nihü ché? Che hó mé! L'ó ésta, ma dighe, gh'è nihüne ótre? La suor Celestina, la Lorenzina. Mé Alura, mé hó mé de capì che la Celestina l'è 'ndada fò de là 'n capèla a hunà l'orghen. La Lorenzina, invece, la Panacea l'è fò de l'ort. Suor Crocifissa, a stala bé? Ah, l'à mia capìt che la gh'à da riderne. E l'è ré a éga n'aparisiù. Ma che bel culo! Che bella luce! Porco cane! La èt el burèl de la Madona, né? E che fói chi, mé, adès? Gh'ó de 'ndà a visà argü, né? La suor Celestina, gh'ó de 'ndà a la capèla a ciamà la suor Celestina. Suora! No, lé la se möe mia, la taghe ché che 'n pé hüverne. La taghe mia. Suor Celestina, suor Celestina! Sorella, sorella, non dovete mangiare i... Signor, pòta, ma ché 'n manca de biscòcc, né? Giù, du, tre. Pòta, ma ché 'n manca pò quater, né, pò hì. Sorella, sorella, quanti biscotti avete mangiato? Sorella, mé, giù. Pòta, come apéna giù, i óter? Chi che l'à mangià i óter? El Burtulì! El l'à mangià i óter! El Burtulì! Pòta, ma che bel Burtulì? Lorenzina! Lorenzina! Ma perché te sé curida via? Io alla svelta! Pòta, come perché? Perché gh'ére de avisà le sorelle! Avisarle de che roba? Quel che t'hó fat véder che la pianta, te fét 'na facia che paria te ére vést el diàol. E te sé curida via! Eh, pòta, certo, perché l'è chèla là la pianta che te gh'é dopràt a fà i biscòcc, e la va mia bé. E perché la va mia bé? Che gh'ala chi? Pòta, sorella, ma chèla là l'è la Maria! La Maria! Come la Madona! No! L'è la Maria come la marijuana! L'è droga! L'è droga, sorella! Oh, cielo! No, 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 no! Alura i biscòcc i è mia de mangià, no! Tròp tarde! Varda sorella Crocifissa! Crocifissa! Crocifissa felice! Oh, l'è felice, l'è felice! Guarda, ma perché? Pianta l'è droga! No, no, meno niente. Comunque la sorella Crocifissa la m'ha dit che pò 'l Burtulì gh'ha mangiàt i biscòcc. E il Burtulì? Che fa chèl Burtulì? Che fa chì adès? Guarda, guarda, guarda come l'è ridotta la suor Crocifissa. Pòta gnente, Crocifissa. Che vul despertàs el pare. Alleluia, alleluia. Chi è che canta? Meno idea che l'è. Alleluia. Guarda che bello, nel delirio dei biscotti. Poveretta suora. Mica una del campanello. No, ferma, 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 che gó mé la saghe che sentàt sóta. Perché me gó denanzi a ricamà le toaie per la cena de breo. Ecco. Brava, brava. Brava, va bene. Sorelle, aprite! Carabinieri! Carabinieri? Carabinieri? Come carabinieri? Come carabinieri? Come, aspetta, hai dei bei biscotti? No, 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 no. I me hèra. No, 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 sorella. Qui bisogna avere calma e sangue freddo, né? Allora, gh'è appena una roba che l'è importante. E quala harèhela? Bisogna fàla a la svelta, dai. Come per fà le crue, biscòcc e persune. D'accordo. Allora, fóm ihé, te pòrta de là chèi du ché, che me pènhe ai biscòcc, dai. Crocifissa, bèla, l'è l'ura de 'ndà in lèt, dai. Dai. No! Che me gó de finì de ricamà la toaia per la cena de breo! Làhela lé, làhela lé, dai! Me pòrte de là in cà chèi du ché, dai, no me la... Dai, Burtulì, dai, dai, dai! Dai, Burtulì! I biscòcc! E mète 'ndoe i biscòcc, adès? Arda ché, dai, la scatola del cucito de Crocifissa, tanto i pèhela mia, dai, che va bene. No, no, che va bene. Rie, rie, rie. Rie. Buongiorno. Permesso, permesso. Buongiorno, sior carabinier. Cosa vi porto? Sorella, mitóm subito 'n ciar le robe. Perché me hó mia 'n carabinier qualunque. Me hó maresciallo. Oh, cielo, he l'è gnit el maresciallo, che la faccenda l'è grave. No, no, perché, sorella? Le cariche e gli incarichi i è importanti. Eh, certo. E le persone le va ciamade col sò nòm. E lü come 'l se ciama? Maresciallo Brocca, sorella. Oh, Brocca, come chèl de la serie col Gigi il Proiettili, eh? Ah, la varde hèmper me. A me mi è sempre piaciuti i polizieschi, l'ispettore Jerry, il tenente Piccione. Tenente chi? Colombo, magari. Eh, dai, chèl lé. Oh, gh'era chèl'ótra, Un detective, forse in tangenziale, ricòrde mia. No, a me me homèa fòrhe in corsia el detective. Ah, bravo, sì. Ecco, bravo. Un detective in corsia de la tangenziale, me ricòrde mia bé. Vabbè. Comunque, la me preferida l'è hèmper stada Un ciclone in convento. Sì, anche perché modestamente, che dite, me hènte un pó ciclone apò a me. E 'ndo che la tóca lé, la rebalta töt, e pò dòpo ghe öl öna setemana a mèter a pòst töt. Buongiorno, lei sarebbe? Buongiorno, sono suor Lorenzina, la novizia del convento. Ma voi che fì chì? che gh'è riàda, de lé in commissariato, de öna roba mia tat a pòst che gh'à a che fà con chèl convento ché, sì. Ah, pòta. Ma... Ma de chèl pò che pò me collega. Ah, ma siete in due? Pòta, certo. Pòta, certo. Te, i carabinieri va sèmper in giro in due, se de nò i ria gnà a cambià la lampadina. Te, quindi sèmper fò le barzellette. Sorelle, cosa state bofonchiando? Certo che siamo in due, bisogna darsi manforte nel caso in cui succeda qualcosa. A fà isé si interviene in modo più efficace. Ma el sò collega 'ndo él alura? E su cosa state indagando? L'è sentàt zó 'ntal canapè, eh? Magari ghe fóm un tè, eh? Ma dai, un tè, ciapa un tè, dai. Perché nóter gh'óm a' 'n bèl órt, e gh'óm fà diverse erbe, anche spontanee. E dai, Panacea, te va de là a preparà el tè, che intat tóca a mé col maresciallo. Ecco, subito alura, eh. Ecco. El se còmode, maresciallo, el se còmode. Còmode, che va bene. Prego, prego. Ma quindi, gh'óm mia capìt, che tipo di indagini state conducendo? Dunque, gh'è riàde in commissariato delle informazioni un po', diciamo, sconcertanti, e le gh'à a che fà con chèl convento ché. Pòta Signùr, de che informazioni se trata? Ma che... No! Vergine, Vergine, soccorro! Ma chèsta ché l'è saltada fò de 'ndo, eh? Era lé che fò prima. Sorella! Sta bene, sorella? La sta bé, la sta bé. L'è una sorella un po' anziana, ah, vale. E anche un po' desmentegada, de dà gasole a buine, né? Ah! Lorenzina, quante volte te l'ó dit de lasà stà i biscotti? Che prima gh'è el piacere, dopo gh'è el dovere. No, ma Mary, mia capì, eh. Ma de che biscotti l'è che la parla? No, no, ma 'l só mia gnà mé chèl che l'è dré a dì, né. Se ghe despiàs mia, mé la compagnerèss nela sò stansa, perché la gh'à bisògn de riposà, né. Dai, non... Ma, so... Ma èla di vero che la sta bene? Facciamo intervenire un'ambulanza? No, per carità, no, no. L'unica croce di cui la gh'à bisògn l'è chèla del nostro Signore Gesù Cristo, né. Dai, dai, sorella Crocifissa, la faghe mia resistenza, no? Ma cosa hai dato? Dai, sarèss mèi. E la naga sta là. Ma che la non è che la cru! Ma che Crocifissa, che te rèndet le stìcane! Arda come i me trata, la piö anziana ché dét, i me trata come na gnarilina, né. Come se fósse l'ultima riada. La compagnerèss de là, la regà, e vedèm 'ndo che la va, perché... L'è mèi che la naghe, la naghe. Dòpo turna, sarò a completa disposizione. La naghe, la naghe. Chèste ché mia normali, né. Pòta, mia capì, eh, pròpe se le fa apòsta. Ah, gh'è piö le suore de na ólta. Ma el me appuntato 'ndo él? Perché era apéna de parchegià la volante, ah, basta ancora duro. Guarda che ciame là. Oh, appuntato Russo, finalmente siete qui? Sì, maresciallo, perché comunque risponde al telefono. Ché gh'è scrit maresciallo Brock, ma... Come tu vivo? Appuntato scelto Russo a sua disposizione. Uè, sveglio! Come che te ciame? Hai ancora duro per parcheggiare la volante, eh? Pòta, maresciallo, te 'l sét che mé fó fadiga coi parcheggi a S. Ma 'n culpèt denàcc, giü de ré, dai, pian pianino la gh'è stada déter trà el pulmino de le suore e 'n SUV. Appuntato? Alura cùmbeme mia casine. E che dai, dai, pàghei te. Ma no, preòcupet mia che tant 'l pulmino l'ìa zà, tanto, tanto. Cos'è che stava già tutto a botta? No, niente, sorella. No, pulmino. Sì, no, sì. Vero che 'l pulmino con scrit suore apostoline scalze di Maria Bambina al gh'à na bòta söl còfe. E no, 'l portelù, e pò 'l fanale rót. Oh cielo! Mé, che gh'era una bota de ré, che l'era stat 'l Burtulì, quand che 'l gh'à purtat i gnarilì in gita, eh. Ma l'è 'l tè che la gh'à preparà per nóter, perché? Prego, prego, accomodatevi, prego, prego. Che? Preocupìv mia, nè, che ghe pènse mé a öda fò. Ma la figura sta bene. Alza. Ecco. Sì. Ah, scolta! Ah! Mi scusi! Mi scusi tanto! È che ho così tanta, ho così tanta! Le hai fatte voi, cara fatica, lasciala! Appuntato! Dame una mano! Prego, venga! E poi la vai, eh! Da ché ergóta! Cosa? Con questo de mai? Ah, presa! Ma che da qua? È che bisogna levare, levare. Che levare? Perché che la colpa sta lì. Dico, ti verrà a usare, va, levare, levare. Meno ciamar più Lorenzina! Maresciallo, maresciallo, chèsta la ghe rìa sö, levàteghe le braghe che sarà sicuramente mèi, no? Ma dai! Appuntato, dét al convento de le suore, no l'è mia che fóm le ande che... Ma, maresciallo, l'è l'ünico che conosì, dai, che fó che tröve mé argót de quarcià sö, no? Va bé, però dame na mà, dame na mà. Dame na mà che gh'è mia sö la giaca. Ecco. Ok, che braghe fai pò? Dai, dai, che scotta, no? Ah, piano, piano. Oh, che male. Che m'è sücès? Chi fa meno? Oh, mamma, che mal che... Oh, Signur! Che l'è sücès? Chi che l'è? Chi va? Crocifissa! Crocifissa! Aiuto! Appuntato! Maresciallo, tu, mamma, o la suora o la toaia? Ma a mé me brüsa töt! Ascolta, hòpia almeno un po'! Hòpia! Lorenzina! Hòpia! Pota, Panacea, sta ólta te l'é fada pròpe gròha, né? Hòpia! El maresciallo en mütande, la superiora che... No, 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 me pènse, ma... No, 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 chèsto che l'è el momento de hèntes mal, né. Alura, come che? Per lü, chèsta. E nóter, compàgn de fò, la Madre Celestina, dai, sto picando. Oh. Aia! Ma ho brusato la uccia! Calmi, töcc! D'accordo. Mi volete spiegare cosa è successo? Cosa è successo? Oh, collega, che la m'ha data a te, no? Ma me l'ho mia fada apposta! Questo lo vedremo, sorella. Lo sa che si potrebbe raffigurare reato di offesa a pubblico ufficiale? No, ma me l'ho mia fada apposta, ulìe mia, a da vedré, ma mo la va. E ulìe mia, ulìe mia, intant arda come l'è che el maresciallo, puar. Perché? Ghe sarèss de farghe un bel verbale. Porca galera, me pò dì mé, e i apunti i ho lahàcc in machina, no a te. Adèss el me ricorda, ma come ho che? E dai, segónd, no e turne, tanto no l'è mia, te, dai. Comunque, lü el harà lé, né. Ma ardì pò la nòha madre superiora, suor Celestina, come l'è che l'è ridotta. Come la madre superiora, che... Che ci dì? Nient, nient, la staghe ferma, perché la gh'ha ciapàt un po' de spaènt. De che roba, lo fa? Per che roba che l'à ciapàt el spaènt? Per el horèch che salta fò de l'organo, no? Come el horèch? Me gó pora dei horèch. Ah, andàt a vedìl, l'è saltàt in pé e la gh'à petàt fò ün urlo. Ah! Papam! Zó per tèra. Ah, perché che me fa mal el có? Gh'ó picàt zó el có? No, no, la gh'à mia picàt zó el có, no, el Burtulì l'è riàt a ciapàla per tép, no, no. Ecco, l'ó brancada pròpe al vul, la fà, la gh'à mia picàt zó el có. E alura perché me fa mal chisì tat el có? La gh'à mia inzocchetàt la madre. Ma no, Burtulì, ma che mamma che dise pò. Scolta, ma chèsto? Ma chi l'è chèsto ché? La toaia de le nòse ricamada da la Crocifissa. Sì. E té? Co le mudande de nòm in mà? Ma l'è che sucéde? Chi che dite? Madre, la staghe tranquila, nè. Lü l'è el maresciallo Grocca, l'è el maresciallo dei carabinieri, che adès el va de là co la suor Panacea e el mèt a pòst la toaia. Ma perché l'è ché? Dopo el ghe disarà töt, adès el gh'à pròpe de nà de là co la suor Panacea, nè. Che ho fò e hul? E cerchiamo di risolvere qui. Dai, vèdet là che sistemà töt adès. La se fide, sior brigadiere, nè, che la sorèla ché l'è brava a risòlver töcc i problemi, nè. L'è la panacea, töcc i mai. Ho maresciallo, nè, ho mia brigadiere. Dai, nè, maresciallo. El vègne con me che sistema töt adès. Adès, Lorenzina, té te gh'é de spiegàm chèl che l'è sucédüt ché de dét. Ma, madre Celestina, dai, la staghe tranquila, dai. Perché la vé mia ingót de té, che la l'à fat la suor Panacea per i marescialli, lé, ma i l'à mia vìt, dai, che a fà i marescialli? Gh'è piö de giü ché? Dai, la staghe tranquila, per favore. Dai, perché che la vé ingót de té, dai. Lé che te in ato, dai che la va tranquila. Ma mia, te, Lorenzina. Me le ha, te adès te gh'ét de dì chèl che l'è sucédüt, che mé gh'ó de nà a riferì ai piani. Ah, ma chèsto l'à de pulà nei brandi, eh. Lorenzina, perché che te bagna? Che l'è sucédüt? Che cosa sta succedendo? Madre, la staghe calma, l'è zà la seconda volta che l'ó brancada al vul. Pòs mia se a la va 'n terra, mé. Eh, Burtulì, te gh'ét resù. Chèsti ategiamèncc i s'adice mia a na madre superiora. Una volta che te me tire fò da le pètole encö. Preòcupet mia, che hó ché apòsta, mé. Dunque, lé l'è la madre badessa? Gh'à lé la responsabilità de chèl che capita ché déter, nè? Eh? Sono mé la madre badessa qui. E lei chi è? Appuntato scelto Russo. Scelto? Scelto da chi pò? Burtulì, fa silenzio! Parle mé. Scelto? Scelto da chi pò? Ma come scelto da chi? Scelto nel mio ruolo, no? Ah, sì? E che fa el ché in chèsto sò ruolo? Appunto, è appuntato. Hito, Burtulì. Aia! E del resto lé l'è la badessa, è come se domandassi a lei a cosa badate. Eh, la bada le pere come i pastur. Ma la vogliamo finire di fare gli spiritosi qua? Mi scusi, ma si può sapere cosa fa lei in questo suo ruolo? Se fa el chi lé, ché déter, che l'è chi da notre póere suore? No, no, pöde mia dà certe informasiù mé, eh, no, el maresciallo qui presente con me. Ah, spèta, ma chèl lambròt che l'è 'ndàt fò de là co la Panacea. Ah, l'è el maresciallo chèl lé. Fà hito, Burtulì! Ma ne ha fatto alura, eh, che l'è el maresciallo? Fà hito! Il maresciallo qui non c'è. E mé gh'ó bisògn de haì, quindi el parle! Ma, e l'è ü perichél chèsto, come fa lü a stagà? No, el me dìghe negót. Mé parle piö, anche perché se no a 'ndà isé, no, la gh'ó töt hacagnàt, nè. Appuntato scelto, ghe convié parlà, nè? Dì de piö ne völ mia, eh? Bene. Sto möt. Bravo. Ecco, basta. Quindi, appuntato scelto Russo. Dunque, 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 gh'è riàt in commissariato de le informasiù un po' sconcertanti, che le gh'à a che fà con chel convento ché. Figliù, son ruinade. E che tipo di informazioni, mi scusi? E de là vorrei fà de le indagini per alcune robe che succedìen in chela zona ché. Ma völel vègner al dunque, o gh'à de fà sèira prima? Dai, però, madre, la staghe tranquilla, per favore. Lorenzina, gh'ét de dìm vergóta té prima che me 'l dìse l'appuntato ché? Ma no, madre. Dìsom che la sorella Panacea... Appuntato scelto Russo! Nóm via de ché e turneróm in tempi più congrui. Ma maresciallo, la nòsta indagine de la rapina? Rapina? Quale rapina? Ma la rapina! La rapina per la quale hom ché. Vedete, nella notte gh'è stata una rapina ché a la gioielleria. M'à rincorso i malviventi, ma i è sparìcc, lur e la refurtiva, pròpe ché, nei pressi de ché. Appuntato scelto Russo! Nóm via de ché e turneróm in tempi più congrui. Sì, signor maresciallo. Saluti. Arrivederci. I era mia ché per i discorsi, i era ché per la rapina. Eh, la rapina. Eh, ma hintìt, ma mé capéhe comunque mia perché té, Lorenzina, ta hérèt isé preocupada. No, a la madre, a mé i carabinieri i me fa sèmper un pó de sudisiù. Lorenzina, sta atenta, eh. Té te me la cünte mia sö giösta. Mé adès nó de là a fà le me robe, pò mé e té piö tarde en parla. Né? Va bé, va bé. Ét capìt? Va bene, va bene. Oh, mamma, i era mia ché per i biscòcc, mamma, aiuto. Quali biscotti? Chèi che la gh'à fat la sorella Panacea con la marijuana e che gh'ét mangiàt té, la madre Crocifissa e pò a' la sorella Celestina, lé. Oh, foto! Eh, ma mé hìe mia che la pianta lé l'era droga. Oh no, adès ó capìt el mal de có de la madre badessa, e fra parentesi ghe lo dico, va bene, e la suor Crocifissa invece stava come? Pò, la suor Crocifissa, pò te l'ó portada de la prima, ó piö nada a éder come la sta. No, subito a controlà. Ma che te compagni? Signore, perdone. A me mi ha creato chèi casini che, perdone. E ara, mia fà turnà i carabinier, né, fa mia che rie, rie hübit. Ok, rie, un momento. Ecco. Buongiorno. Sorella, buongiorno. Ascolti, ci manda l'azienda del gas. Siamo qua a controllare il contatore del metano perché ultimamente stiamo vedendo che ci avete un po' di consumi, come dire, anomali, un po' anomali. Sì. Sì, se non volete... Se non volete ricevere una bolletta salata salata, è meglio se ci fate controllare il contatore. Oh cielo! Ma me 'l hó mia 'ndo che l'è el contatore! Ma siete sicuri che... perché gh'è, l'è mia 'n fónd al curtìl? Non si preoccupi, noi sappiamo dove cercare. Sorella, sorella, ci sarà poi qualcuno qua dentro che lo sa dove è sto benedetto contatore, se non lo sa lei? Ma alura magari el Burtulì o la superiora, alura me devo domandà. Ah, ecco, brava, brava. Vada, vada a chiederci che... Ma me turne hübit, eh. Sì, sì, noi la aspettiamo sentati giù qua, eh? Va bene. De recuperà la nòsa refurtiva. Spèta, che come fóm? Dennis, certo che te sé pròpe sèmone. Eh? Intàt che lé l'è nada a ciamà, nóter en te hö, en va fò de là, en cata hö la nòsa ròba e pò via, en part. Dai, dai, nóm. Spèta. Vé con mé, dai, va. A mé, sorèla Panacea, me soméa strano che 'l contatore el sàpe de déter. Per mé l'è de fò, ma che primi lu che... Sorèla Panacea, ché gh'è nigü, che te s'ét ensomiada? Ma no, madre, giüre, i éra ché du òm che i sèrca 'l contatore del metano. Ah, magari sono andati fuori a cercarlo, dai, nóm a éder. No, no. Che piensi che? Che ti aiuta la cundiga lì? Certo. L'ére mitida hóta al laandì de la cusina, pròpe come m'é dìcc tu. Ma l'è impussìbel che la sàpia, per carità, che i éde, Dennis. Ti arda, me hó piö che fà con de té, né. Hó piö che fà, me pöde mai fidà, mai, mai. Che bèl, arda che me fó hèmper chèl che me dìset té, ecco. Certo, e intàt la ròba l'è mia lé 'ndo che te dìset. E adès che fóm ché? E che fóm ché? Ma só ché? Che fóm ché? Ché, Dennis, en gh'à de troà n'ótra solusiù, gh'à de troà. Allora? E me gh'ó de troà la bènega. Ma ardì che eravamo andati fuori a cercarvi. Ah, sorèla Panacea, te m'é dìcc la verità staólta. Certo, me hó öna madre, suora, mi scusi, onesta e sincera. Sorelle, guardate, siamo stati di là, l'abbiamo trovato di là, noi, il contatore, è tutto a posto, non c'è nessun problema, probabilmente si erano un po' mescolati sui numeri, ecco. Bene, bene, perché qui non mi è pronta a ricevere delle bollette esagerate. No, no, guardi, state tranquille che è tutto a posto, noi abbiamo fatto e andiamo. Saluti, saluti, saluti. Arrivederci. Arrivi, arrivi, pace e bene. A me comunque i me piasìa mia tat chèi du lé. Ma i gh'à dìcc che l'è töt a posto, quindi nissü problemi. Ah, beh, era dì lé. Sorelle, me nó, ve salude, piö tarde. Ah, Burtulì, spèta un momènt. Ah, me dìga, sorelle. I è apéna stacc ché du tecnici de l'A2A, che i éra dré a sercà 'l contatore del metano. Ma i gh'à dìcc che l'è töt a posto, töt risolto, quindi nissü problemi. Ma come il contatore del metano? Ma ardì che nóter ché en gh'à 'l bumbulù, mia 'l metano, né? Scolta, ma alura gh'óm 'l bumbulù al metano. Ma chi érei alura chèi lé? Che fai ché che dite, tu? Chèsto me 'l hó mia, però hó apéna che en gh'à 'l bumbulù del gas, e pöl mia èsega 'l contatore del metano, che gh'è 'l gas. Ma alura, madre, me l'à dìt lé che gh'éra mia de preocupà. Scolta, ma i è 'ndacc indó chèi lé? I è 'ndacc là. Hó capìt che i è 'ndacc là, ma i gira ché per 'l convènt, magare. Alura, dìsom che intànt che... Perché la furba, la gh'à mai sentìt le trufe sö i anziani? Né, me adès nó de là, nó a controlà che sàpe töt a posto ne l'ufficio. Va bene? Ecco. Però dìsom che i è stacc da soli per poco. Ecco. Prima è te che... Alura me nó a controlà la cappella, dai, ecco. Là. Mia vède. Ah, 'n del me portafòi gh'è töt, né. Me 'ndarò a béer vergóta al bar, alura. L'avevo detto. Aspetta che ne mettiamo giù, eh. Questo. Un po' più accollatino, elegante. Bello, bello, bello. Però La corona ti sta bene, però. Ecco. Bella, stai bene. Adès, pardon. Oh, bellissimo chèsto. Bellissimo. L'è el me... Oh, sorella Crocifissa, èla ché? Lorenzina, àda che bèl, che el se fa pròpe bé co la me pèl. Mama, che l'è pròpe bèl, nè? El se fa giöst giöst col sò incarnato. Si è incarnato nel seno della Vergine Maria, si è fatto uomo. Ferma, ferma, no! Öle dì che el sta pròpe bé col sò culur, che l'è inverno profondo. Inverno profondo? Sì. Che intèndel pò? Àda che me, ho giamò fat amò un pito de robe che de té, me, perché lae, cude, sisteme i lècc. Só amò bèla attiva me, mia inverno profondo. Ma no, ma che gh'ala capìt? Comunque, l'è fé, rià pò a me isé bèla in gamba a la sò età, eh. Pènsa che i me disìa sèmper co la me sorella Cecilia, che lé l'era piö zùina de me, però a un certo punto la gamba, zac, i gh'à mia taiàt la via, insoma. Pòta, poarina, perché? Ma che me regorde mia bé, però me homèa che l'era riàt a gnìga 'na setticemia, no? E alura dal denöcc, me homèa, zac, i ghe l'à taiada via. Ah, per la vita na cala, poverela! Fai la vagante, invece! Burtulì, che intèndet? Ma no, niènt, el Burtulì el gh'à òia de scherzà anche. Ma anche perché, sinceramente, me só mia che gh'è de rìder de la setticemia de la me sorella Cecilia. E dai che la turna con sto sèt, nè? Burtulì, capito, dai, perché fa mia, perché le robe ché, nè. Ma la ghe faghe véder, sorella, la ghe faghe véder che bèl anèl che la gh'à. Arda, l'è pròpe bèl, nè? El se fa giöst giöst col sò incarnato, l'è in palette col sò culur. Àda, àda che té, Burtulì, che arde che la me male ché. Ma no, negót, perché la palèta che la dì lé, ma l'è mia... Ma che devo dì, palette, mia palèta! El völ dì che chèl anèl ché el gh'à de le tonalità de culur che ghe sta bé a la sorella Crocifissa. Grazie, Lorenzina, che gentile che sei. Ma che, dove l'ha tolto l'anèl? Ah, l'ho troàt in chèla borsa ché. Lorenzina, pröa a èder se gh'è argót che te va bé pò a té. Pòta! Pòta, ma chèla ché l'è töta roba d'ór, nè? La valerà centinaia de migliaia de euri, nè? Ah, sì? Pòta, ma indó la l'ha troada, sorella Crocifissa? Fò de là in cüsina. E in cüsina, indó in cüsina? Pòta, l'àlter dì l'era riàt a gnìme mal de pansa de chèi potenti. Pòta, alura só 'ndada in cüsina, pòta, là 'ndó che gh'è le me pastiglie de la dentiera. E 'n banda a le supposte de glicerina, ho troàt chèla borsa ché. Certo, e la s'è mia domandada perché l'era lé? O chi che l'ha metida lé, magari, no? Ah, me no, eh. Alura, se te gh'ét dit che l'è töt ór, me pöde fà a meno de ricamà le toaie, perché gh'è de tirà fò töt per sistemà el convento. Ma sorella, ma chèla ché l'è töta roba robada. Ma come robada? Pòta, certo! Dai, che i carabinieri i à dit che la nòt pasada gh'è stada una rapina ché in banda, no? Pòta, certo, alura chèla ché la gh'à de èser la refurtiva, eh! Signur! Pòta, ma che fóm chì adès? E i carabinieri de ché? E i ghe tróa ché co la borsa, i penserà che nóter sóm complici, nè? Certo. Mama, me só tròp zùena per finì in galera, nè? Ah, me só tròp vècia, alura, no! Vardì, sorelle, che per la galera gh'è mia età, sinceramente. Ma alura, me pòta, ma che pödom fà? Ah, me diderès de scundìla. Ma èla mata, sorella? Ma dai, pödom mia fà 'na roba compagna, nè? Me dìghe che la suor Crocifissa la gh'à redù però, nè? E pò sotràla coi bande fonnor. Bravo, Burtulì! Nom a la mèt endó che gh'ó sotràt el gat la setimana pasada! Che gh'è amò la tèra muldina, lé! Sì. Ma ghe fai amò l'efèt i biscòcc in circolo? De che biscòcc pàrlet pò, Lorenzina? No, no, me öle entràga negóta, nè. Rangìf óter, nè. Lorenzina, ghe pènsom nóter. Però té, te gh'é de tègner la bóca serada, nè. Me diseró niènt, però de me, no a domandàga piö a nisü. Ma che menade! Per quater ócc, nè, dò palanche. Scólta, Burtulì, fóm isé. Té va a tö la badìla, che me sisteme töt, va bene? Certo, subito, subito. Va bene. Nènt, te pödet mia, insoma. Dì. Só i tò. Nènt, te stai ché bé però, nè. Niente, questo di rubino, niente. Eccoci. Andiamo. Eccoci qua. Me, pronto, badile e gambài. Ah, me só pronta. Vai, pronta. Badìla, insoma, la borsa l'è pronta? Pronta, pronto tutto. Ma, sorella. Che? Che? Anèl, lé, lo ma. Ah! Eh? No ghe nient de chèsto? Pota no. L'è tròp vistoso, la capirèss pö, pota no. Dai. Pota, regàlem, anche fat el voto de povertà, tra l'altro. Ah, me la regórde mia, eh. Ti regalo, dai. Eh, dai, pronti adès? No, pronti, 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 dai. Dai, che vado. Veloci, veloci. Dai, che nóm prima, dai. Grazie. Allora, veloci. Rie, rie. Che respónd, con töte chèle che gh'è in chèl convènt ché, gh'ó de córer mé a rispónder al telefono che gh'ó a' le mà piene de farina. Convento Apostoline Scalze di Maria Bambina, só suor Panacea. Oh, buongiorno, Sua Eminenza, buongiorno. Oh, certo, certo. Sì, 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 sì. Sì, lo comunico subito. A lei, saluti, pace e bene. Oh, ma che notizia, che notizia! Nó subito a dàghela a la madre superiora. Ma ön'alter telefono, me pó incomiada. Va bé, el huna piö. Lorenzina! No, eh! Ó dìcc che mé ghe entrae negóta, nè. Preòcupet mia, Lorenzina, che l'è töt risolto, eh? Sì, tutto risolto. Tutto risolto. Come töt risolto? Certo. Mia, negóta. Ah, sorella, l'è peccato. No, perché nóter sèm in bona fede. Te gh'ét de iga fede, Lorenzina, te gh'ét pò a lé, eh? Oh, che dopo i turna ché i carabinieri, magari. No, no, mé öle mia èher ché deter quanche i vé ché. Rangìf óter. Burtulì, mé me hömea de iga ìt en déjà vu. Che g'hala, sorella? Htala mia bé? No, no, htó bé, en déjà vu. L'è quando te homea de ìhela za ista 'na scena, l'è öna parola francesa. Ah, eh? Alura, hie mia che la parla francese. Sì. E mo mancarèh! Lei è il carabiniere per Coppetane. Burtulì, mé g'hó de dìt 'na roba che i ha nihü e che nihü gh'ha de haì, né. La me dighe, la me dighe, sorella. Te gh'ét de haì che mé hó stada un po' come Sant'Agostino de zùena. G'hó ìt 'na gioventù un po' travagliata. Ah, la gh'ha fat la furbacchiona, sorella? No, no, ma dèh esageróm mia. Però disóm che gh'ó ìt le mé aventure. E tra chèste gh'è stà pò 'l periodo francese. Ó capìt, suora! E chè g'hala fat in chèsto periodo francese? Sì. Fàe la ballerina al Moulin Rouge. E pò vède pò 'l Moulin Rouge. E mo che ride! Dopo però, insomma, gh'ó cambiàt, gh'ó decidìt de nà hö la via del Signore. E niente, e alura gh'ó cambiàt. Caminerò, caminerò. Sorella, dai, la tàe chèsta. E gh'è turnàt a mangià i biscotti, no? Burtulì, nó mé a dèrver stavolta. Prego, avanti! Buongiorno, sorella! Pace e bene! E con nóter? No, no, sorella, no se muove. El nòst convent l'è seràt. E 'l vescovo el m'ha mandàt ché. Abbiamo telefonato prima di venire, eh? Ah, mé hó niente, eh, perché mé ché dét i me considera piö, eh. Niente, i me trata come la pèha de netà le hcarpe. Pota, sorella, effettivamente no se presenta mia tat bé. No, la consorella dice così perché la vede un po', come dire, imbrestata. Imbrestata, esatto, sì, imbrestata. Certo, perché hó stada 'ndèl ort col Burtulì a hotrà. A hotrà 'l gat. Eh, ma sta fà l'esequie stamatina, né? Oh, come me dispiace. Pace all'anima sua. Ma cosa vuoi? Ma l'óm mia hotràt la hetimana pahada 'l gat? Sorella, fega mia caso, né, che la suor Crocifissa ché l'è 'n pó ècia, la gh'à piö la commissione a vèda 'l conto. Meno mal che gh'è le zùene alura, né. Alura che te fó me, no cambia. Alura, sorelle, chi sìf ótre a depolà. Nótre en vé de Pifiù, né. Pifiù? Sì. E sìf ótre apostoline scalse? No, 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 ma che scalse? Venga, calsècc e scarpe, co la fadiga che gh'ó fat a troà 'l mé carnàt. E guarda! Che figura, che figura, dai! No, nótre 'n sè mia apostoline scalse. Nótre en sè de l'ordine de le Madri del Verbo Incarnato del Santissimo Sacramento. En sè le ültime dò restade del convent de Pifiù. Ah, con chèi bafi lé, piö che 'l verbo le gh'arà a' quach pél incarnàt, né. Come dice, scusi? No, no, dizìe soltanto sempre sia lodato il Santissimo Sacramento. Amen. Sì. Ma me scüse, se, che perché io, perché? Tu ti te vai, tu parla, dai. La sorella chiedeva: dove sono le sorelle, le altre sorelle di questo convento? Ah, amico mio. Spetì ché ön momènt, magari nó a éder se gh'è la madre superiora libera, ok? Sì, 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 va bene, grazie, grazie, sì, sì. Sì, noi aspettiamo qua, ci sediamo qua, allora, né? A fà isé, a fà isé, nóter se arda un po' in giro. Sì, sì, sì. Comunque chèle scarpe ché i è tròp strète, eh? Gh'ó de caàle fò. Cosa fa che? Esatamènt, Dennis. Dai, per piacere, mètet de piö. Mètet de piö, per piacere. No, no, gh'ó de fà polsà i pè 'n momènt. E comunque, me t'ére dit che arés parlàt mé, eh. Te, te gh'éret mia de dèrver bóca, eh? Te gh'ét bu de fà saltà töt ol piano. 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 Ma qual éra ol piano, che me regórde piö? Come qual éra ol piano, Dennis? Cinch ólte te l'ó repetìt, cinch ólte! Adès el me dis qual éra ol piano, cinch ólte te l'ó dìt! Eh, ma te 'l sét come se dis, no? No, no, come se dis, come se dis, come? Ma non c'è cinque senza sei. Lo sanno tutti. Scólta, Dennis, arda che se te te la 'mpiantet mia, te né a fà öna bröta fì, eh? Te 'l dise piö, nè, te 'l dise piö! Ehi, la sorella, qual buon vento Buongiorno, sorelle! vi porta al convento di Pifiù? Nóter en sè le madri de l'ordine del Verbo Incarnato di Piffione. Mé só suor Ambrogina, e lé l'è suor Dionigia. Sì, en gh'à ricevùt la chiamata del vescovo. Finalmènt en gh'arà ü pó de aiöt en chèl convento ché. Mé só suor Panacea. Piacere. Ma ü figüre che i è stade mandade del vescovo. Mé gh'ó mai sentìt de ü convento de le incarnade de Pifiù. No, ma è un convento piccolo, eh! Piccolo, ma caratteristico! E lé? Perché l'è sènsa scarpe? No, ma la sorella la gh'éra mal de pè, che la na püdìa piö. 'M ha caminàt en pit per rià ché. Ma caminàt en pit, eh, ma sé, sé. No, ma... Ma sìf ignìde de Pifiù fino a ché a pè? No. Che fa anche lé a dì. No, ma la sorella esagera. Eh, se... Te fa sito! En sè riàde ché col tassì, sé, sé, ma 'l m'à lassàt en pó de lóns, gh'éra dei lavori, 'm ha it de fà l'ültem ciapèl a pè, eh. Marò, Marò, ma che i gh'à, che rinì, eh. Ma sènta, ma certo che l'è pròpe bèl ol vòst convènt, ma bèl. Ma sorella, ma ada no, eh, ma guarda che piedi gonfi che la gh'à. Ma ada che fóme adès, nó de là a preparàga 'na bèla vaschèta, con dénter l'aiva calda e la farina. Sorella, sorella, gh'è mia... Ma fai bèna, che fa ü bèl piedi. No, signora. Gh'è mia de bisògn, gh'è mia de disturbàs, dai. Ma la se fide de mé, perché se intervègne mia, ada che gh'è 'l rèscio che gonfia amò de piö i pè. Zà i somèa du cudighì. Dai, mé fó a la svèlta e rìe hübit. Come la öl. Madre, nóter intàt en dó 'm pöl sistemàs en du, co la nòsa ròba ché? Ma mé gh'ó mia pòst de dàf, sorelle, i m'à avisàt a l'ültim minüt. Nó a éder se per caso gh'ó du celle libere, ecco. Spetì ché, né? Va bene, va bene, aspettiamo qua. Gh'ó capìt bé, Ambrogio? La gh'à dit cella? Arda che mé öle mia 'ndà en prisù, eh, te 'l dise hübit. Dennis, Dennis, le celle i è le camere de le suore! Ghe c'entra negót la prisù, dai! Sta che só chì mé. Pò adès, scólta, adès, mama, chèle scarpe le pöde mia dì, scólta. Va bene? Scólta, ada che nóter en gh'à de 'ndà en giro, en gh'à de fà saltà fò la nòsa refurtiva, perché en pöl mia 'ndà vià de ché sènsa la nòsa refurtiva. Dai, te arda bé, che mé arde de ché. Va bé, va bé. Certo che convento de Conte, che pò tròpa pólver, eh! Pólver? Pólver e pél de gat de pertöt, e nóter en sé töi du alergici, Dennis, töi du! Oh, Marie, la gh'à dìt prima che l'è mórt ol gat, pace a l'anima sua. Dai, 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 fà 'nà mà e öcc, basta ciciarà per piacere, eh. Strega, ma chi ghe ne butane? Ambro! Ambro! Arda, la refurtiva! Fam vèder! I biscotti! Ma che dite la pena? Biscotti e roba de cudere. Ah, me l'anguerino il grahel, eh? Fermo, fermo, fermo! No, no, no! I è mia de mangià chèsti ché. No, no. Lorenzina! Secondo me l'è mia una reazione un po' esagerata per due biscotti? Chèi biscotti lé i è mia de mangià, i è un esperimento della sorella Panacea. No, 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 la scüse, sorella, ma la suor Dionisia la gh'era un po' de fam. Certo, ma cusì, ma per due, chi? Io, do consorelle nöe. Veniamo da Pippione! Comunque, adès l'è mia il momento de mangià, perché l'è il momento de fà la preghiera quotidiana. Ah, sì. Ecco che... Oh, grazie! L'acqua calda per le robe di lutto. Oh, grazie. Ma sorella, gh'era mia de bisogno, ghe l'ìe dit. No, no, dai, sö, suor Dionisia, no? Dai, Ambrogina, su, sì. Ambrogina, la me aide, tìra zó i caèce. Ma, venga! Ma che no ma... Dai, dai, su. Certo che la gh'à dè pè veramente bröcc. I homèa i pè de un om. Homèa anche che i gh'àpe un bröt udur, neh. Che te qua, che te la mia. Ecco che. Oh, che boteca, eh. Panacea, va a ciamà la madre Celestina, per fà la nòha preghiera quotidiana. Certo. Ma come, sta ché pò nótre a fala? È mia mèi se prima va a fà una visita del convent, che sé apena, pota, sé apena riade. No, che s-ciate? L'è il momento de fà la preghiera quotidiana e nótre 'n sé abituade a fala töte insema. Anzi, pödarèhef pròpe ótre cumincià le litanie. No, no, ma me somèa pròpe mia il caso, neh, no. Ah no? E perché no? No, pota! Disìe perché sé apena riade, sé gnamò ambientade. No, no, ma la gh'à resù la suor Crocifissa, per nótre l'è un piasér dàf a ótre chèl compito ché. È pronte? Mé introduce, pò 'nnàcc ótre. Sì. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iuventutem meam. Ma che lingua èla chèsta? Ma zitta, zitto! Adiutorium nostrum in nomine Domini. Domini. Qui fecit caelum et terram. Qui fecit caelum et terram. Arda che me la scapa mia. Dennis, fecit, come ha fatto, l'è latì. Gloria Patri. Patri, Spiritui Sancto, et in saecula saeculorum. Che gh'è dré a fà, che ate? No, dré a ardà, dì che l'è la Patri che la gh'à nominat. Me, dai. Prego, sorelle, ora è il vostro turno della preghiera. Se ve dispias mia, sorelle, nótre preferirèss fala in italiano, neh? Certo, certo, che gh'è piö problemi. No, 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 cara la me Panacea. La preghiera la va fata in latin, no pènse che per le nostre care sorelle sape issé difficile. No, no, no. Panem luster, arde Michael, deficientur lomentur. Svegnatem genium tuum, Opel machina tua. Et cel sul pute per tera. Panem luster, co die Orècia nòstra. Ol put, te no, ributimus notris, et el ros bevemus in bottiglionem. Se finit, el ros amaro, oca pro nobis. Amen. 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 Bene, bene. Amen. Nel nome del Padre. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nótre turnà a le nòste facènde. E nóter, sorèla Panacea, per compagnà le dò consorèle in de sò stanse. Dai. Alura, àide a tirà fò i pè, dai, che i asciughem. Oh, grazie. Ecco, mamma, certo che veramente la gh'à dei pè, pure, accidenti. Signur, i carabinieri! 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 Pòta, carabinieri? Chi che gh'ha ciamàt i carabinieri? Carabinieri! Signur, turnàt ché? Come turnàt ché? Chissà perché! Perché i éra a sercà dei lader che gh'ha fat una rapina a la gioielleria, ma nótre ne sa negóta. Permesso, permesso, sorèle, buongiorno. Come promesso, 'n è turnàcc. Eh sì, rieccoci qua, maresciallo Brocca e appuntato scelto Russo. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno. Ah, ma vède che gh'è delle novità? Abbiamo ampliato l'organico? Sciur maresciallo, l'è dré a dìm che só grassa per caso? Gh'è mia tat de schersà, eh, si identifichi. Appuntato Russo! Appuntato scelto Russo. Appuntato scelto Russo! El lasse fà a me. Che gh'óm vést l'ótra ólta chèl che 'l gh'à fat. Come dìsela? Niente, niente, mé gh'ó dit niente. Comunque, nóter ché en gh'à de portà inàcc la nòsta indagine, e en gh'à decidìt col collega Russo che adès en procéd con l'interrogatorio. Sì, esattamente, dai, tutti in piedi che incomincia qua. Appuntato Russo! Appuntato scelto Russo. Appuntato scelto Russo! Ó dit che parle mé. Töcc en pé che comincia con la scheda dura, dai. Ma, sciur maresciallo, adès à mia a esagerà un po' trop tant, sé. Lé la sa parlà un po' trop, eh. La sarà una delle prime a èss interrogada. En pé contro al mur, dai. Forza. Dunque, dunque. Lé come la se ciama? Suor Ambrogina. E lé? Suor Dionisia, Suor Dionisia. Che brüt nòm. E lé come la se ciama? Mé. No, che la vègne qua. E lé come la se ciama? Mé? Eh? Crocifissa Felice. Gran fantasia, eh? L'óter, meglio che io lo vedo. Appuntato, le faccia accomodare di là, che procediamo con gli interrogatori a due a due. E con me, seguitemi. Di là. E lé? E lé perché èla sènsa scarpe? Siamo apostoline scalze, noi! Allora, Giovanni, Giovanni, concentrato, che ne va della tò reputasiù. Mi raccomando, respira. Sta tranquillo e respira. Maresciallo, ché en hè pronti. E 'n àtim, mé hó mia pronto, gh'ó de pensà a le domande de fà, dai. Allora. Perché me la ciamo? Pronto, Cicina. Hó mé, ol tò trotolino. Vorèa fà un interogatòri un pó importante, hó agitàt. Rièset a parlà? Ho fàcil, ci si respira sö. Va bé. Fóm inhèma, va bé, fóm ü tùrn inhèma, dai. Espira. Inspira. Espira. Inspira. Hö, zó. Hö, zó. Adèh hó pronto. Va bé, grazie, grazie. Certo che dopo, dai, adès vó, dai, un bacio, un bacio. Appuntato Russo! Appuntato scelto Russo a sua disposizione. Me faghe gnì dét le prime dò sospetade, dai. Pröe a mèt le scagne ché. Adès fóm un pó de atmosfera, né? Mórsa dó le luci lé. Mórsa dó. Oh, chèla. Va bé. No, lasa. Va a ciamà chèle là. Va bé, vó a ciamà le dò. Poi mé, che sta brava piazza. Maresciallo, fó gnì dét le prime dò sospetade. Suor Celestina, la madre badessa de chèl convento ché, e suor Crocifissa Felice, la decana. Alura, mé ve dise hübit che mé gh'ó ést negóta e mé gh'ó fat negóta. Sorella, silenzio. En harà nóter a stabilì chèl che l'à ést e chèl che l'à fat. Alura, he lü 'l ha zà töt, mé pöde nà. Ferma, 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 ferma. La gh'à de stà ché, la se möe mia, né? Mama, mète vià chèla luce lé che gh'ó la cataratta, vède piö gnente. La mète in banda. Dunque, suor Crocifissa Felice, sì, dove si trovava? Appuntato scelto Russo! Le domande ché le fó mé, né? Oh. Dunque, suor Crocifissa Felice, sì, dove si trovava la notte di martedì alle ore 23:45? Ma che 'n hó mé? Ma no stava a durmì. Ma èla higüra de mia èser sonàmbula? Appuntato Russo, che gh'éntra chi sonambulo, mia sonambulo ché? El me faghe ol piasé. Ciapa l'inginocchiatoio lé de dré e mètel lé 'n de l'angulì. E parla apéna quan che l'è interpelàt. Adès, bu. Dai, va veloce. Come 'l völ lü. Dai. Comunque, signori, ché hì ré pròpe a fà un gròs büs ne l'aiva. Arde mia de schersà, sorella, né? Che i la ha töcc che l'aiva la gh'à mia i büs, eh? Appunto. E lé, siora badessa, che gh'ala ché de dichiarà? Ah, ma con chèla luce lé, ghe l'ó dit prima che gh'ó la cataratta, la mète in banda. Mé, sior maresciallo, gh'ó apéna na roba de dì. Lü l'è. Che gh'è? Lü l'è ré a sbagliàs de gròs, el völ dàm la culpa de argóta. El se arde bé in giro, nóter en hè apéna de le pòvere suore. Pòvere? Con dei malòp del gènere, nigü l'è piö pòver, eh? Nóter en gh'à piö negóta de dì. Lü l'è ré a sbagliàs de gròs he 'l pènsa de dàm la culpa de argóta. Ho capito. Arde pör in giro. Nóter ché gh'à finìt ché. Nóm, Crocifissa, con permesso. Dai, con permesso, nóm. Certo che chèla lé, oh, la gh'à pròpe un bel caratterino. È che ghe manca argót de un pó tròp tant. Del tipo? Ma niente, el faghe finta de niente. Hére ré a penhà. L'è riàt a scrìer töt chèl che i à dit? Gh'ó scrìt tre o quater pagine. Va bé, dai, faghe gnì dét le pròssime, dai. Certo, nó a ciamàle. Dai. Oratorio no, e però 'na strada. Come? Che dit? Ah, ma l'è preparada proprio per me, come la me piace a me. Va bè, te, fai, te tègnela in calda, nè? Che me fó veloce, che la finì prima possibile, nè? Adesso no, baci, baci. Nóter en g'ha fat nigóta, né? Nóter en g'ha sèmper sercà de comportàs con rettitudine. En g'ha sèmper sercà de caminà sö la via del Signore, mia sö chèla del maligno. No, è del maligno. Silenzio, silenzio! Appuntato scelto Russo! Oddio, te fai a te perché lo che? Chèste ché l'è gna gentile, né? Ótre dò, un pittore e un divano. E parlì apéna che sì interpellati. Certo, certo. Fai a te le ótre dò. E ótre, cioè noi. E ho agitato. Vorrei affiare la Madonna dalla buona. Fa sito e fam parlà a me, hai capito? Dai. Dunque, dunque, dunque. Suor Ambrogina e suor Dionisia da Piffione. Esattamente. Ecco. Dove eravate la notte di martedì, tra le ore 23:45 e le ore 00:10? A Piffione. E alura la me tira in giro? Ghe ripète la domanda. Dove eravate la notte di martedì, tra le ore 23:45 e le ore 00:10? Ghe ripète la risposta. A Piffione! Ma el gh'era apéna dì. Perché lé me fa 'na sò de mate? Appuntato, sta appuntando? Sì, sì. Entón, che gh'éra a fà chi a Piffione, entón? En ferà i óch col martèl de paia! L'è un'usansa. L'è un'usansa locale, sior maresciallo. Se 'l völ, en pöl mandà pò lü a Piffiù a ferà i óch coi martèi de paia. No, no, me capése mia, me capése mia, ma chèi óch ché, endó éren? Pòta, sior maresciallo, endó 'l völ che i sàpes i óch? En del polér, ensèma co le galine. Chèste ché i è dò mate. Appuntato, sta appuntando? Sì, sì, maresciallo, appunto. Scüsìm, ma se pöl véder chèl che l'è dré a appuntà lé? No. No, pöl mia, i è informasiù riservade. Pöl mia? Ah, no, perché per me l'è apéna dré a culurà i quadritì. Ah, che bèl. Come se permèt de mancà de rispèt al pubblico ufficiale, eh? Signura, la sènte apéna, el mé... No, no, sorella, no era hö nihü, no. Appuntato, va a piglià le luci. Veloce, gna. No, sorella, no era hö nihü, eh. Che a me, come, che gh'è apéna delle suore un po' impertinenti ma innocenti. Lü, eh, che l'è pròpe ü bravo carabiniere. Sé, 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 che g'hó pròpe ü fiuto infallibile de stanare i criminali. Dunque, nóter ché, no, l'è finìt. Come sapévelo? Abbiamo già parecchi elementi raccolti. Ma èl sigür? Dovrei approfondì. No, hó higür, hó higür. Chèste ché l'è gnente, gnente che scarpe rote, eh? Comunque, pöl 'ndà. Comunque, chèl che völe approfondì ché adès, l'è a cà, e l'è bèla calda che la me spèta. Bèla calda, profonda che la me spèta. No, mia, i gh'è, la m'à preparàt una bèla fagiana ripiena, eh? Sorelle, il nostro lavoro qui è finito. Cari saluti. Saluti, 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 saluti. Ma perché? Ma l'è sö che mi tasìs, cara fa! Ma l'è sö! Pardon, piötòst che 'l gh'à scriìt chèl quaderno. Guarda qua, metilo giù. Ah. Che crina, guarda ché. Me l'ìe dit che l'era apéna a culurà i quadritì. Pòta, lé, suora, che l'è pròpe una suora che se vede che lé sa le cose. Modestamente. Ah, eh? Me fó mia figüra che le nòste care consorelle le gh'à pò dit töt chèl che le gh'ìa de dì. Avete capito? Ma come? Il maresciallo el gh'à dit che nó, che c'entra? E se i è de le suore isé esperte come le dis. Eh? Le gh'arà nissü problemi a fà un canto liturgico con nótre. No, no, assolutamente. No. Benissimo, quindi diserèss che adèss l'è pròpe un bel momento de fà una cansù, diciamo, un pò a la Suor Crocifissa. Certo, certo. Suor Crocifissa, nótre sèm pronte per la preghiera, la cansù. Cumincióm con chi? Amò? Beh, dai, con chèla lé. Beh, ok, dai. Pronte? Sì. Un, du, tre. Che confusione! Sarà perché ti amo e l'emozione che cresce piano piano. Amore, Signore, che te ascolta il grido della mia preghiera. Anima mia, torna a casa tua. Ti aspetterò dove schianti queste mura. Ho invocato il nome del Signore ed egli mi ha risposto. E ora, ora si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, e non vola con me. Ascolta il grido della mia preghiera. Io amo. Cosa dì? Che me la regordàe un pó diferènte chèla cansù, eh? Eh, Burtulì, pò a nótre. Scólta, me gh'ó de fà una riuniù un pó urgènta co le mé consorelle. Non è che te podarèsset acompagnà le sorelle di Piffione nelle sue stanze, per piacere? Perché? Gh'è vergóta che va mia? No, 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 nì col Burtulì, nì coi problemi, nì, nì, nì. Eh, come la öl lé, le compagne mé, gh'è mia problemi. Come vuole lei, signora badessa. Ecco, la vostra merda, la vostra... Come mai l'è hé urgènte, suor Celestina? Me gh'ó de parlà con vótre de sula. Eh, sula, brava, brava. Con vótre de sula. Perché a me me bala 'n öcc. Pòta! Tègnel fermo, no? Ma l'è una roba grave! Te fal vèder da un dutùr! Eh, ciao, dutùr, ura che el ghe dà l'apuntamènt pasa dò setimane! Alura, arda de pirdì 'n öcc! Eh, però me la madre orba la öle mia, eh! S'à bisògn de currì. Te, suor Crocifissa, pòrtemela al pronto soccorso! Te, che te intèndet? Arda che me hó amò autosufficiente, né? Che a me me ocór mia le badanti, bèle, eh? Sorelle, sorelle, stiamo calme, me pense che l'era apéna 'n modo de dì, no? Ah, ecco, perché infatti a me me par bèl fermo l'öcc, né? Eh, i me öcc i è töcc du bèi fermi. Burtulì, ven hé qua te veloce! Me ghe ède benissimo. Oh, per fortuna, tosa mé. Ma Burtulì! Ma che fét? Eh, la suor Celestina la m'à dìcc de fà veloce, me hó currìt a la svèlta. Ma dai! Te pödìet fà a meno de hrampà la tènda ai tò pé? Ma che dei mé pé, me hó hrampàt ché el tapé. Pòera Dafne. Come pòera? Lorenzina, hét ergóta che nótre hóm mia? Pòta, disóm che gh'è stada troada. Eh, el saìe mé che te te saìet ergóta che... Troada la refurtiva. Ma 'ndo éla la refurtiva? L'è fò de là 'n de l'órt. Come l'à fat a finì 'n de l'órt? Eh, stada mé e la suor Crocifissa, óm trala fò 'n de l'órt, in banda al gat. Alura hét té 'l làder, Burtulì, ma hét ma... Ma che? No, mia mé 'l làder. No, l'ó troada mé fò de là in cusina. Haìe mia che fà, e alura só penhàt de scundìla. Eh, però mé gh'ó mia capìt che c'entra le suore de Pifiù co chèla rapina. Che? Panacea del Baiöt. Chèle là i è mia le mòneghe, i è i làder. Pòta, certo, i harà ché per recuperà la refurtiva. Che fóm nótre adès? Ciamóm i carabinieri. Pòta, però dòpo i carabinieri che i troa la bórsa i pensarà che nótre sóm complici. Burtulì, adès 'ndo éi? Pòta, mé i ó compagnàcc in de le stanze, come la m'à dìcc lé. Ché gh'è de ragiunàla bé. Ma magari i me còpa, i gh'arà de le pestole. Fóm hé. Töt ciar? Töt ciar. Benissimo. Alura mé nó a ciamàle, né? Mé nó a tö la padèla! Mé el pà. Alura, suor Crocifissa, la mèt ché co la padèla in la testa che la... Pò la suor Panacea, la vède che el Burtulì de a portàga. Ecco ché la padèla! Che el fa? Eh, óm finìt la riuniù, eh! L'era per de le robe interne! Suor Panacea, te te mètet de lé pronta a l'azione con chèla padèla, ma me racomande, dòprela sólo in caso de necessità. Ce l'ha fatto. Panacea, pronta a l'azione, Lorenzina, smórsa la luce. Eccoci qua! I è pròpe ché che i me spèta nóter, né? Ma come, che te scrive? Dennis! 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 Pòta, ma l'ét copàt! Che t'è saltàt in ment, insoma, che... Eh, che te n'ét fàcc póche! Suor Crocifissa, te gh'ìet de doprà la padèla sul in caso de necessità. Me, m'è partìt un colpo mentre pulivo l'arma! Pòta, ma l'è mórt? Ma no, l'è 'ndormìa per öna padelada sö la cuìda. Al massimo el gh'avrà öna commozione, eh. Pòta, ma me par mia che l'è dré a piànger, però. No, öna commozione cervellale! Bella anche con tò papì nel vedeheda, eh. Alura, Ambrogina, patti chiari, amicizia longa. Me adès che tire vià el tapo, ma serca de parlà de persune civili. Bröte stròleghe, l'ì metìda indóe la mé refurtiva, i mé sólcc, i mé gioielli? Gh'ére dit de persune civili. Anche perché i tò sólcc i è robàcc, i te turna piö indré. Alura, fóm a turno. Turno, no? Alura, i te l'à töta óter, che bu, l'ì metìda indóe, l'ì scundìda indóe, l'ì metìda indóe? No, gnènt, gnènt, Burtulì, con chèsto se pöl mia ragiunà, me ciame i carabinieri. Ciao. Basta che l'è l'ültima ólta che te ne... Me racomande. No, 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 madre, i carabinier no, per piacere. Sercóm de troà ün acòrd. Ü acòrd? Quale acòrd pödém troà con dei làder? Pòta, anche me. Dennis, Dennis, fà sito e stà calmo, che parle me, che ghe pènse me, tranquillo, eh? Stà calmo, fà sito. Eh, fà sito, fà sito. Te me diset sèmper de fà sito. E arda come só ché, ligàt come ü salam e col có che me s-ciòpa. Ah, öriv mia du biscòcc de la panacea de... Che la calma in un momento. Sta tranquillo, Dennis, che ghe pènse me, te preòcupet mia che ghe pènse me, eh? Tranquillo, eh? Eh, beh, va bé. Ah, ara pò mai pensàt de èd i biscòcc de Terlì? Turnóm a nóter, che per accordo per io te ne va con, che voi sporchi criminali che siete, che accordo possiamo fare? Me sporco criminal? A te? E ótre alura ch'ì scundìt la refurtiva, che sìf chi? Complici! Me só làder, ótre mòneghe, ma i me considererà comunque complici. Pòta, el gh'à resù, madre. Scoltìm me che só ècia e gó fat le me esperiense. Alura, nótre en gh'à la refurtiva, giösta? Óter gh'ì la fedina penale spurca, però. Eco. Alura, la refurtiva mó la tègn ché nótre, e quando se sarà calmade le acque, mó la farà ritrovà a le forze dell'ordine in un luogo sicuro. Certo, e me ghe guadagne chi? Nótre en pöl dàv vitto, alloggio e protezione. E óter in cambio pöderèsev magari fà qualche lavoretto, che nel convènt ghe n'è sèmper de bisògn. Forse, forse, anche se l'éra mèi la presù, nè. Eh, dai, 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 va bé, va bé, sóm d'acòrd, eh. Però deslighìm, per piacere. Dai. Eh, me te deslighe. Te però arda de mia fà schèrs, nè. Deslighìm pò me, dai. Dai. Alura, madre, sóm d'acòrd, eh? Eh, d'acòrd, d'acòrd. Eccoci, bene. Dai, Dennis, che gh'à fàcc ü fendotà. Pòta, ma che gh'àl? Dennis! Eh? Oh, Dennis! Sarà la commozione cervellale. Non si preoccupi che poi mi passa, eh. Ve lo ida come. Eh, no, no, l'è mia commozione, eh, no, trovo, ma non preòcupa mia. Perché fóm mia öna bèla cantada? Dai, dai, Dennis, per piacere, che inteso, che inteso? E dai, come, tanto per suggellare questo patto. Cantóm töcc en sèma! Che? Pròpe öna bèla idea, brava Lorenzina. Fóm öna cansù töte insèma. Posizione corale stavolta, nè?